Hanya yang biasa orang selalu bilang katong Timor satu, Timor ko'uk, logat. Minta beta logat e. Bet dar So'e, kaum dar mena, bet dar kampung. Itu kalo So'e. So'e son seburuk itu, bro. So'e son ancor bagitu. Beta Abnatun, beta So'e, beta Timor. Kamera roll on. Selamat malam. Selamat malam, Om Boban. Kaka Randi Tafuli. Siap, siap, Om Boban. Selamat malam. Orang So'e. So'e asli, Sogun. So'e gunung. Sogun, Sogun Kaka Randi. Kaka Randi Tafuli. Asli mana? Iya. Kalau orang juga orang bilang Solo. So'e gitu loh. Seorang konten kreator. Siap. Konten kreator lokal dari So'e. Kuan So'e. Kuan So'e. Siap. Yang bikin bangga. Terima kasih kalau Om Boban bangga. Dan beta juga harus bangga dari itu. Sonde, ini kotong baomong topik besar begini, Kaka Randi. Topik besarnya kotong harus bangga dengan kotong pung budaya lokal. Siap. Itu yang beta perjuangkan, Kaka Randi. Itu yang kotong harus bangga. Jadi kotong topik besar ini malam, kotong bacarita juga unek-unek, saling bacurhat tentang sesama konten kreator. Kotong juga bacarita tentang apa? Local pride, kebanggaan lokal. Kotong bangga lokal. Kaka Randi, karmana kabar? Leko-leko. Leko-leko, baik-baik. Artinya baik-baik. Baik-baik. Terima kasih su mau berbagi cerita, berbagi kisah di Om Boban Channel di acara Om Boban Bersulang, bercerita sesuatu ala Kupang. Enak. Bersulang, e? Bersulang, bercerita sesuatu ala Kupang. Enak. Begitu, Kaka Randi. Siap, Om Boban. Lanjut. Topik pertama, tadi kotong tentang kotong pung budaya lokal. Siap. Logat. Logat So'e. Jadi, ada keresahan kalo ke kotong logat, ya, kotong omong kotong logat dari kampung ni ke, lu sonde gaul, lu sonde apa begitu. Dan beta pantau ju di Kaka Randi Tafuli pung channel YouTube Bacarita. Siap. Bacarita, e. Channel YouTube Bacarita. Kaka Randi pung spirit ni mau patahkan. Mau patahkan ini stigma ni, bahwa beta logat So'e mau kanapa ju, mau apa ju, tetap, bukan lu liat dari kualitas begitu. Siap. Cerita, karmana? Kalau untuk logat, Om Boban, katong NTT ini kan tiap daerah, tiap kabupaten, logat ada sa. Dan semua logat menurut beta bagus. Hanya, yang biasa orang selalu bilang katong Timor satu, Timor ko'uk, logat. Minta beta logat e. Bet dar So'e, kaum dar mena, bet dar kampung. Itu kalo So'e. So'e son seburuk itu, bro. So'e son ancor bagitu. So'e ini banyak orang-orang hebat. Yang kalau lu, tapi memang betul, biasa orang bilang bagini. Kita mau baik karmana pun, ketika satu kesalahan, itu orang nilai di situ. Jadi beta hanya mau bilang, jangan anggap katong pung logat yang te lu dar mena, itu menjadi katong pung son bae. Di luar sana, banyak orang So'e, anak-anak So'e yang berprestasi, hebat. Tapi sonde terekspos lah. Orang son tau dong. Dan itu sonde semua logat yang ke tadi be bilang. Semua logat biasa sa, masih bisa logat Kupang. Katong batiru logat ju bisa. Karna menurut beta semua logat tu bagus. Ko Kupang, katong artinya ke beta sesuaikan sa. Di mana tempat beta imbang itu logat sa. Tapi sonde meninggalkan be pung logat So'e juga. Iya. Karna meskipun beta omong ke agak, minta maaf, ke agak sedikit bagini kan, Om Boban son tau kalo beta ni So'e. Iya. Omong kan su agak ke Kupang-Kupang juga. Iya, iya, iya. Tapi ketika be deng be pung kawan-kawan So'e, pasti be omong So'e. Dan ketika be logat Kupang ju, pasti akan talucu sadiki omong So'e. So'e itu kan bet, kit, kaum, kaim, lu dar mana. Marko, kit, sam, sam. Beta sampe buat baju, itu kata-kata ada di be pung baju. Sampe buat baju? Be buat baju, sablon. Ada di be pung konten, satu konten yang kemarin, dua konten terakhir. Be pake itu baju. Pesan yang ingin disampaikan bahwa beta bangga? Sante sa deng logat, Om Boban. Sante sa. Ko sapa mo kanapa sapa? Beta omong kurang-kurang huruf ju mo kanapa? Minta maaf, kalo orang Sabu, minta maaf, Om Boban, omong juga kan ada kurang-kurang huruf. Iya, iya, iya. Tapi itu sonde dipermasalahkan. Mungkin karena orang Sabu manis-manis e. Gula Sabu. Tapi katong ju manis-manis, Om Boban. Katong ju minum gula ju. Gula, be mo sebut merek nanti su sonde enak. So'e ju banyak yang bagus, tapi kanapa dipermasalahkan logat? Logat. Katong pung, minta maaf, rambut kariting. Rambut kariting bisa ion. Hanya masalahnya 7 bulan kariting ulang. Kulit putih, suntik putih, kulit hitam, suntik putih bisa. Kalo yang mau. Tapi kalo beta lebe original to. Original. Lebe bae. Jadi, beta orang So'e, be bangga deng orang So'e lah. Beta bangga, karena beta Sogun na. Beta asli. So'e gunung. So'e gunung. Orang bilang So'e gunung-gunung. Dan sekarang memang di sana talalu dingin. Tapi orang dari kabupaten lain, minta maaf, dari dataran rendah di Kupang sini, pas pi cari dingin di mana? So'e. Pemandangan bagus-bagus di mana? Oetune, Kolbano, Fatumnasi, Oehala, segala macam. Fatukopa, di mana? So'e semua. Begitu. Bangga, bangga dengan apa yang ada di kotong pung diri badan. Bangga. Jadi ke baomong tentang ori tadi ke begini. Ini beta pemahaman sederhana sa. Mungkin lucu deng pemahaman. Dia bilang kalo bayangkan dulu kalo Bob Marley malu deng dia pung rambut gimbal kariting, dia kasi rebonding. Atau Dia gunting botak. Gunting botak, kotong sonde ada lai ke yang hobi reggae. Siap. Sampe kotong, maaf, rambut aer ju bikin kasi gimbal. Gimbal. Nah, dan kotong bayar lai begitu. Dia pung gimbal asli. Dia punya gimbal asli dan dia bangga, dia bangga. Berprestasi tu. Iya. Dia, Bob Marley pernah bilang, "Jangan pernah lupakan lu pu akar." Jangan pernah lupakan lu pu akar. Karena apa, sejauh ketong jalan pun, son mungkin beta lupa Soe to. Iya. Son mungkin. Beta lahir besar di Soe na. Jadi ya, itu harus bangga lah. Bangga deng ketong pung daerah. Jang ko, ya bukan bersaing, bangga bukan artinya ketong harus bersaing dengan, sonde. Ketong sama-sama tunjukkan bahwa di tiap-tiap ketong pung daerah tu ada dia pung keunikan tersendiri. Iya. Itu yang beta mau bilang. Jangan pikir negatif sa. Son, pikir yang positif. Jadi bikin. Katong bersaing positif sa. Artinya bukan dengan katong pung, beta ada Sunalika, lu ada moke. Sonde mungkin to, Om Boban. Tiap daerah ada dia pung, oke, sama-sama tapi mungkin dia pung pohon dari pohon yang sama, hanya cara pengolahan dan nama yang beda. Mungkin, beta kan son tau, beta balom sampe Flores, jadi beta son tau moke tu dong buat dari pohon apa. Tapi kalo beta, Om mungkin nonton di beta pung channel, dia pung minuman ada, Sunalika. Mungkin juga dia pung, ini be bilang, mungkin dia pung cara pembuatan, proses, tapi dia pung rempa-rempa campuran tu yang beda, nama beda, karena dari daerah yang beda, karena bahasa yang beda juga. Tapi tiap-tiap daerah dia pung keunikan sendiri. Ciri khas. Salah satu yang paling bikin beta bangga lai. Nah, ini yang beta mau tanya ni, Kaka Randy. Ini apa yang bikin bangga to sebagai ana TTS, ana Soe ini? Weh, banyak hal, Om. Tapi kemarin beta lebih senang lai ketika Jokowi pake sarung dari Timor, dari Nunkolo sana. Nunkolo. Dari Amanatun. Amanatun. Beta Amanatun. Orang Amanatun. Ya, siap. Hanya beta Amanatun Utara. Ini Pak Jokowi pake dari Amanatun Selatan. Amanatun bagian selatan, beta utara. Tapi beta Amanatun, beta Soe, beta Timor. Itu yang bikin bangga. Siap, Om Boban. Dia pung budaya? Kalo budaya, Om Boban, kita Soe ini masih terlalu melekat di budaya. Beta mau bilang itu. Dan ada satu hal yang mungkin satu saat beta akan buat itu. Di Soe ini, mungkin ada orang lain su ambil ini jadi berita atau di YouTube atau apa. Ada, Om Boban mungkin pernah dengar dia pung nama naketi. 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 Banyak orang di Soe, ketika sakit dia son akan daluan di rumah sakit, Om Boban. Sambayang dolo. Kalo sonde, misalnya kalo, minta maaf, Om Boban pung ana sakit, Om Boban pikir sudah, Om Boban ada buat salah apa. Sebut, kalo pas, Om Boban pung salah tu pas, itu ana sembuh. Ini bukan sugesti, bukan? Bukan sugesti, oh. Tanya orang Soe sa, semua tau. Apalagi Soe asli. Naketi. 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 Tanya orang Soe, semua pasti tau. Dan satu lai, Om Boban. Orang bilang katong Soe ini kan ke, minta maaf, ke kampung, udik, apa segala macam. Orang-orang suku lain tu dia menduduki jabatan-jabatan di atas. Beta son bisa bilang sonde bahwa ketika katong di Kupang pi tampa parkir, jual sayur, itu paling banyak ana Soe, jaga toko, ana Soe. Tapi tanpa dong juga, lu son bisa jadi bos. Lu mo karja sendiri son bisa. Kita harus berterima kasih juga, dong sebagai penyumbang tenaga. Dong yang sumbang ke orang lain tenaga untuk bisa dapa uang. Di bengkel-bengkel besar. Ada berapa bengkel be masuk tanya. Dari Soe, pote bahasa. Jaga parkir apalagi. Jual sayur. Soe samua. Pote sadiki ni su sambung, oh, kuan mese. Soe. Tapi sante sa, tiap-tiap orang kan Tuhan su atur deng berkat. Iya. Sekalipun dia tukang parkir, tapi di balik itu kan mungkin dia ada bantu dia pung keluarga, bantu dia pung adi sekolah, atau apalah, tiap-tiap orang kan untuk tujuan masing-masing. Kotong terjebak deng stigma kalo beta. Ya. Stigma. Jadi bilang, misalnya, suku A ni dia begini, ya. Suku B ni dia materialistik. Siap. Kotong terjebak deng stigma begitu. Jadi, beberapa beta omong bahwa, be bilang, iya klasik, itu oknum. Sonde samua, bosong kasi stereotip bahwa itu suku A su begitu memang, sonde. Beta satu orang yang menentang itu kan. Kita son boleh kasi label orang begitu, iya. Karena satu oknum bukan berarti semua. Dan itu su, ketong kan ke, itu tu, itu penilaian, itu stigma tu ke semacam aturan sonde tertulis yang dibakukan. Terakhir dipake untuk umum. Padahal, iya, itu salah sebenarnya untuk nilai orang seperti itu. Iya. Atau karmana, Bo? Ini memang bodok ini. Beta paling be protes begitu. Langsung sonde. Nah, pertanyaan berikutnya, kalo Kaka Randy Tafuli punya pengalaman pribadi, misalnya dapat body shaming atau bully karena berasal dari anak kampung, dari kampung. Pengalaman pribadi? Bully, sejauh ini mungkin sonde ada, Boban. Sonde ada. Tapi ada, ya mungkin biasa omong, tapi dalam konteks main gila. Sonde langsung, tapi itu terjadi waktu dulu, masih kuliah dong, awal-awal. Kan tau sa katong UD to, utusan daerah. Utusan daerah baru maso kota to, jadi itu su pasti logat agak... Dari Kaka Randy di Undana, Kaka Randy di Undana, di FISIP Undana. Administrasi Negara. Administrasi Negara. Siap. Dia pung kawan-kawan di geng 06 Negara. Begitu. Oh, jadi sempat ju bilang, beta ju di zaman beta kuliah ju dulu, oh, ini UD, tapi beta sonde ada masalah, be bilang apa, bu, ko ana Kupang UD, ko kanapa beta. Jadi dong banya ju ke yang bilang tanda kutip ana UD, dong ju akrab deng beta sampe sekarang. Siap. Sampe sekarang, karena beta sonde pernah ini. Beta ju bagitu, Om Boban. Artinya beta, makanya dong ke istilah ke bully, tapi bully-bully main gila bagitu, Om Boban. Jadi beta son tanggapi dong, sudah, ko kenapa? Satu terakhir kemarin ketong datang, 2 bulan lalu kalo son salah, datang di Kupang sini di ada kawan mama meninggal to. Ketong pi, kawan-kawan masih ganggu beta le. Soe su datang. Kenapa dia pake jaket? Dingin. Semua harus pake jaket, beta masuk pake jaket sandiri tu. So, ini bagitu su gampang, sante sa, kawan-kawan. Namanya kan, itu tu hal biasa kecil. Hanya kadang-kadang memang, kadang-kadang orang malu deng itu. Jadi terakhir dia harus imbangi orang lain untuk supaya tidak dapa ganggu. Bagitu. Kalo beta sudah, lu mo ganggu, ganggu sa. Dong katawa beta karena beta sendiri beda, tapi beta ju dalam hati katawa dong karena dong semua sama. Itu kata-kata dari Kurt Cobain. Coba ulang, apa? Dong apa? Dong katawa beta karena beta beda sendiri, tapi dalam hati beta ju katawa dong karena dong semua sama. Dong semua sama. Romusa, rombongan muka sama. Nah, misalnya beta challenge begini, Kaka Randy. Siap. Misalnya pernah dapat pengalaman ke begini. Ke kotong satu waktu ada kawan dari luar dong datang sini. Kaka Randy pribadi memilih mengikuti dong pu logat atau dong yang iko kotong pu logat? Ya. Dong yang iko kotong pu logat. Harus dong iko e, Om Boban. Ko be son bisa logat Jawa, misalnya, kawan-kawan dari Jawa. Be son bisa logat Jawa. Masa beta harus paksa untuk logat Jawa? Dan dia ju son bisa logat ketong pu logat. Mengimbangi sa. Tapi kalo bisa lu balajar ketong, karena lu datang untuk di ketong. Jadi lu harus tahu tentang kita juga. Ini apa? Kotong kan main kandang. Siap. Main kandang. Main kandang. Lu maso bertandang. Bertandang di beta, dan lu harus tahu beta to. Ko karmana mo? Jadi kalo dari beta, lu datang ko be son bisa, na mo karmana. Ketong saling mengimbangi sa to. Intinya dalam komunikasi harus nyambung. Jangan sampe lu tapa A, beta tapa B, ya itu beda to, Om Boban. Topik berikutnya kotong ke YouTube. Siap. Kaka Randy Tafuli ni kan salah satu beta kenal, ada dua. Ada dua. Mungkin banyak di Soe, tapi yang beta kenal dua, konten kreator genre podcast ni dua. Channel Bacarita Randy Tafuli dengan Om Jody Channel. Siap. Ini dua yang apa, dan beta bangga dengan ini dua konten kreator karena bawa semangat, bawa spirit kebanggaan lokal. Siap. Itu yang itu, Kaka Randy. Cerita, mulai YouTube kapan? Beta mulai YouTube ni dari 2021. 2021, bulan apa kira-kira? Kalo son salah Maret. Maret. Tapi dia pung akunnya su aktif dari 3-4 tahun lalu ko. 3-4 tahun lalu yang su ada akun. Su ada akun. Tapi be su upload ju dua video kalo son salah. Tapi situ ju be su lupa buang, be son ini le. Nanti semakin bergeser ke sini, wih, tiap hari di rumah son tau buat apa ni? Bikinlah konten. Minta tolong be pu sepupu untuk ini setel kamera. Be son tau. Dia setel. Beta konsep memang dia pung kata-kata harus buat bagini supaya lucu. Konsepnya apa? Ini konsepnya monolog, cerita lucu ni, monolog. Monolog. Tunggal na, Om Boban. Jalan ame dua tiga video, be pung ade nona yang protes. Son lucu. Muka karam, cerita lucu son cocok. Oh, begitu. Siap. Tapi beta buat lai sampe sekitar tujuh video ko. Sonde lucu. Beta ju nonton sekarang, akhirnya nonton, weh, ini. Durasi barapa ni? 2 menit, 3 menit. Son lucu na. Setelah itu, beta pikir ini konten apa ni? Beta buka YouTube, be pung ponaan satu ju ada YouTube. Jadi dia pung kawan-kawan geng, ana masih SD, tapi dia pung kawan-kawan di dong pung lingkungan bikin YouTube juga. Dia ada main di situ. Dan dia bagus, dia akting enak. Oke. Pangge dia, dia mau. Dia, "Om e, siap, Om." Ya sudah, ketong dua ini bikin konten. Jadi ini cerita ini bikin cerita lucu, bikin cerita-cerita pendek dong, 15-10 menit dong. Jalan lima anam video, ini son bisa. Mau bagini tarus barat, karena sonde kreatif, sonde bisa ada ide untuk bikin satu carita to. Barat di konsep ko atau apa? Barat di konsep, Om Boban. Ini ketong son tau mau bikin dia pung alur karmana supaya nyambung. Bagus juga karena dia sambil belajar beta, dia belajar cara pegang kamera, apa segala macam. Jadi ada beberapa video tu yang ketong dua main, kalo beta yang tampil di kamera itu dia syuting, kalo dia, beta yang syuting. Ketong bal SD. Baganti. Iya, kelas 4, sekarang naik kelas 5. Setelah itu deng dia jalan-jalan sekitar tujuh video, delapan video begitu. Wih, beta su ini barat. Jadi beta pas pi kampung, di Amanatun sana. Sonde sengaja ada dong proses pengolahan putak. Ubi hutan? Bukan. Apa? Dari gewang. Gewang. Oh. Yang biasa kalo di sini dong kas makan babi. Di ini, Naibonat tu. Dong jual deng garam dong tu. Untuk kas makan babi. Beta, oh, ini ni enak ni. Dulu masih kici-kici kan datang kampung suka makan ini barang. Pas be pung nene buat. Oh, ini bagus. Pas ju be bawa kamera. Be syuting dari malam, Om Boban. Dia proses, mamtua proses. Harus dia prosesnya satu lama, sekitar 1 minggu untuk jadi itu putak tu. Sekitar itu, beta kurang tahu jelas. Beta pas pi itu mamtua rendam. Rendam ada proses dia. Jadi cerita, mamtua bilang nanti sampe pagi baru dia jadi. Oh, sampe pagi baru dia jadi ni, berarti kamera baterai son pas, sonde ada listrik na. Be syuting lari-lari. Dia bilang, "Sudah, sampe sini sa, besok pagi baru dia kasi." Besok pagi baru jam 6, mamtua su kas bangun beta. Syuting su. Syuting. Mamtua su, untuk ketong sarapan pagi. Mamtua buat tujuan itu deng jual. Jual satu 1.000. Satu 1.000, 2.000. Jadi, oh, ini bagus. Pulang upload. Dia dapat. Oh, bukan pulang upload. Paginya, karena beta hanya langsung dari dia pung proses, nanti kurang afdol to. Harus dari dia pung potong pohonnya itu. Beta mau di situ. Kebetulan juga dong mau potong. Pas. Syuting tabalik, tapi syuting dari dia pung tenga, akhir baru edit gabung, ulang pasang dari pertama. Jadi, pulang beta upload, banyak yang mau. Makanya ada yang orang-orang dari sana, ana-ana dari sana, beta muat-muat di Facebook, orang mau. Oke, siap. Beta pilih di kampung. Pilih di kampung, sopi. Baru suna likaf. Suna likaf. Itu juga bagitu. Dari nira. Dari nona di pohon. Dan itu yang bikin unik karena apa? Hanya balom sempat ame itu gambar, itu cerita yang pas, yang supaya orang ceritakan. Deng proses tu, kalo di katong pung kampung, Om Boban, itu sopi tu sebelum dia liat itu pohon akan menghasilkan nira, atau dia su cek abis, sebelum dia naik, sembayang dolo. Mau sadap, mau sadap. Sembayang. Setelah itu dia punya hasil pertama dari nira semua, perpuluhan. Syukuran dolo, kas maso pi gereja, meskipun dia tu minuman keras. Tapi dong sonde melupakan bahwa itu Tuhan yang kasi untuk dong hidup. Karna apa? Dari hasil penjualan tu bisa kasi sekolah anak, bisa sambung hidup. Itu dong mata pencarian. Dan dia hanya ada di bulan tertentu. Ini su abis, sonde ada sopi lai. Kalo ada pun itu sisa. Tahun depan lai. Artinya bukan cuman stigma mabok sa ini, minuman keras atau minuman mabok, tapi ada filosofi kehidupan di dalam. Itu dia, Om Boban. Bukan hanya tentang minum. Memang orang di sana kalo minum, tanya Om Deksi sa, Pak Dewan. Dong ada akan minum yang orang bilang bagini. Kalo satu botol bagini, kalo bisa na taro flak-flak supaya abis, kalo abis na kan tambah lai. Jangan lama. Apa? Cakar pinggang? Cakar, sana, galas ini, galas ini. Taro banyak supaya abis na katong, kalo mabok na katong tidor, kalo mo tambah, tambah. Itu bukan berarti be omong jadi tukang minum, sonde. Ini be cerita. Karna di sana kan dong su terbiasa dengan begitu. Makanya tadi bilang, kalo di Flores ada moke, ya di katong juga ada suna likaf. Suna likaf. Bukan berarti bersaing, tapi memang ketong juga ada. Hanya orang son tau itu. Iya to, Om Boban? Dan puji Tuhan juga, ada kantor berita dari luar daerah yang kontak beta, ame itu jadi berita. Iya, liputan, hasil liputan. Izin bikin dia dalam berita, tapi apa? Dia visualnya dia apa, dari Kaka Randi punya. Ceritanya dari video. Begitu. Hanya beta bangga tu. Iya. Beta bangga bahwa itu pung kampung. Beta tulis jelas, Om Boban. Desa ini, dusun ini, RT sekian-sekian, kecamatan, kabupaten, provinsi. Baru muat. Sakarang kotong baomong tentang garap satu konten. Kaka Randi pung pengalaman, tim ko karmana? Kaka Randi. Beta mantu. Bacarita. Mantu. Main tunggal. Main tunggal. Main tunggal. Main tunggal. Awal-awal bikin video, awal-awal tu, dibantu be sepupu. Tapi karena ya kesibukan juga. Mau son mau kan beta harus mau. Kalo su terlanjur basah tu mandi sekali su. Sekarang tiap minggu? Tiap minggu ko atau jadwalnya karmana? Jadwal tiap minggu. Tiap minggu pasti ada. Hanya kalo pas sibuk untuk urusan lain, beta pasti kas kosong sadiki. Hanya cari-cari stok memang juga. Oh, cari-cari stok begitu. Nah, Kaka Randi, pertanyaan berikutnya begini. Beta kan banyak, bukan banyak, ada satu dua yang bacerita, berkomunikasi bilang, ini, Om Boban, kotong mau bikin channel YouTube ni. Siap. Ini daripada kotong, apa kan YouTube ni, dapa uang dari YouTube. Beta tanda kutip ke orientasinya uang, begitu apa, begitu. Pendapat Kaka Randi, ini kotong di curhat ni. Ini Kaka Randi sendiri mau cari apa di situ? Apa di situ? Memang ada tertarik dengan ini uang atau memang sekedar hobi? Pertama, uang tu kan semua orang butuh uang. Tapi kalo di YouTube lu mau cari uang berarti lu lari sedu. Kecuali lu memang, minta maaf, lu artis besar, lu mau satu kali video ya langsung menghasilkan. Kalo itu nomor satu. Nomor dua, beta kan sementara main di TTS, Soe. Memang semua tu orang Soe, ada satu dua yang memang bukan orang Soe, tapi hampir 100 persen orang Soe dan tentang Soe. Beta hanya mau menunjukkan bahwa Soe itu yang ke tadi pertama, bukan tentang dia pung logat, tentang dia pung kampung, tapi Soe itu ada dan berprestasi. Ketua DPRD sekarang sapa? Orang dari mana? Wakil dari mana? Soe juga. Mantan gubernur berapa kali orang mana? Rektor tentu marga Soe samua. Banyak orang Soe yang bajingin. Kamarin deng Pak Dekan ju, Dekan FISIP Undana orang Soe. Baptua sampe akui itu. Memang beta lahir besar di Timor, di Kupang. Dan beta son bisa bahasa daerah, tapi ketika beta penelitian di tempat penelitian, kata Pak Dekan, beta belajar bahasa daerah di situ. Dan beta heran ju, caranya beta heran. Banyak katong orang Soe, be son sebut oknum karna be son tau sapa, tapi yang beta liat. Banyak yang sonde mau, ketika katong banyak-banyak son pake bahasa daerah. Dulu awal-awal beta juga begitu, Om Boban. Be omong bahasa daerah be malu na. Oh, begitu. Ya. Oi, ini ngeri ini. Tapi katika kita liat kawan-kawan dari suku laen, Sabu, Rote, Flores, apalagi Flores, dong pake bahasa daerah sante. Ko dong bisa, be son bisa. Hajar. Lu mau kanapa? Saya catur deng bahasa, tapi bukan berarti ketong bagini untuk saling menjatuhkan, sonde. Iya. Katong atau sukuisme ko, sonde, oh, no, sonde. No, no, sonde. Bukan, bukan, bukan itu. Ketong tunjukkan bahwa ketong ni beraneka ragam di NTT. Iya. Soe sa beraneka ragam, Om Boban. Tiga suku swapraja. Amanuban, Amanatun, Mollo. Tiga ini sa logat beda-beda. Dan bahasa, logat hampir sama, tapi tekanan beda dan ada beberapa kata yang sonde sama. Berarti beda. Soe, tiga suku. Amanatun, Amanuban, Mollo. Su tiga suku lai, di tiap dia pung Amanatun, Amanuban, Mollo, dia pung logat agak beda-beda, tekanan beda lai, Om. Begitu. Jadi tadi sambung yang tadi bahwa orientasi sonde di uang, Om. Kalo uang katong lari. Beta hanya mencoba menunjukkan bahwa katong di Soe itu banyak orang-orang hebat yang sonde terekspos. Dan melalui mungkin nanti beta pung channel kici ini, beta berharap begitu. Channel memang masih kecil. Bukan, bukan channel masih kecil, ya, Om. Siap. Ke depan pasti besar. Iya. Beta mau menunjukkan bahwa di Soe ini banyak orang hebat. Hanya orang sonde ekspos dong. Jadi orang sonde tau. Karena banyak juga orang yang bajingan tapi sonde mau diekspos. Ya. Ya, apa, agak malu, canggung berbagi di kamera. Ya. Bacarita biasa berbagi, katong bacarita, tapi di kamera sonde mau. Belum. Banyak, banyak orang hebat, Om. Hanya orang sonde tau dong. Beda dengan, minta maaf, kalo di Kupang, orang su melek media juga. Jadi mau, oh, lu ekspos beta. Iya. Di Soe kan katong balom talalu ke familiar dengan begini-begini to. Oke lah, mungkin su banyak, tapi sonde semua. Jadi ke itulah. Misalnya, apa? Beta mau ambil konten satu tu. Kamarin konten dengan ini Om Thomas Kabu, pegiat literasi. Dia cerita bagini. Awal pertama dia buat taman belajar masyarakat di dia pung tampa tinggal, ditentang. Bahkan di dia pung tampa kerja ju, dong tentang dia. Tapi ke tentang sini-sini sa bagitu deng dia. Tapi ketika satu saat Duta Baca Indonesia turun di dia pung rumah, dia buat tenda, kursi 200 kurang, Om. Setelah itu kapala desa pi minta terima kasih sampe Pak Thomas, baru Pak Thomas bawa orang dari pusat turun sampe kita pung kampung. Beta mau begitu. Ketong tunjukkan bahwa ketong Soe ini bisa ju. Bukan hanya tentang lu di sana, lu di sana, lu di sana. Bukan hanya tentang daerah lain yang bajing. Soe ju ada, dan itu NTT. Begitu. Kaka Randy, berikutnya ada ini, Kaka Randy. Siap. Ada ini, ada kesulitan tersendiri ko sonde dalam garap konten begitu? Dia pung kesulitan apa to yang Kaka Randy temui, pengalaman sekarang yang, ya, selama ini jalan? Kesulitan ini memang talalu banyak. Tapi beta ambil yang santai. Maksudnya bagini. Karena kan beta main tunggal, Om Boban. Beta setel kamera sendiri, beta edit sendiri, beta susun dia pung pertanyaan sendiri, beta hubungi narasumber sendiri. Pake susun ko bermain, kadang dia pung bahasa halek, hantam. Hantam, hantam. Kadang, tapi paling tidak kan beta su tau tentang dia. Ya. Beta su pelajari dia, oh. Observasi. Beta harus tanya dia tentang ini, ini. Dan dia pung pertanyaan itu, beta bilang apa ya, Om Boban? Semua beta pung pertanyaan itu pertanyaan receh. Kenapa begitu? Ya. Ketika, minta maaf, Om Boban. Orang son tau Om Boban pung nama panjang to. Son tau, orang son tau Om Boban pung nama panjang, nama lengkap. Orang son tau Om Boban dulu kerja sini, sini. Orang son tau. Orang akan tau Om Boban ketika Om Boban hanya sukses. Tapi dia son tau Om Boban pung cerita dari sukses, dari nol menuju itu sukses. Dia pung proses dong son tau to. Kebanyakan son tau. Kemarin, minta maaf, beta deng Ibu Marlina Lakapu, Dewan. Ibu Dewan. Beta su bilang, ini pertanyaan ini hanya kaka pung orang-orang dekat yang tau. Dong son tau kaka skola di mana. Dong son tau itu hari kaka, apa, pernah, minta maaf, pernah kuliah tapi gagal. Dong son tau to. Kaka bersedia beta tanya itu? Bersedia. Dia jawab semua. Nah, pertanyaannya cari taunya karmana? Briefing to, Om. Oh, sebelum ini, briefing sedikit. Oh, sebelum kotong bermain ini briefing sedikit. Tapi ada juga, beta son pake briefing. Langsung action sa. Nanti kalo salah, kan setiap kali abis tu beta nonton ulang dolo. Ada satu kali beta pung konten tu yang memang sampe syuting ulang. Semua one take, satu kali syuting. Tapi satu konten saja itu syuting ulang. Itu karena memang di tempat rame. Tempatnya di tempat sepi, memang sepi. Tapi tempat umum. Jadi ketika itu su tengah perjalanan, banyak orang masok. Narasumber blank, kaget. Oh, bagitu. Ya, tapi kan tetap lanjut sampai setengah jam. Mamtua nonton ulang, 2 hari kemudian mamtua telpon, "Kaka, syuting ulang sa." Syuting ulang sa. Oke, siap. Bermain ini. Tapi memang kesulitan juga sekarang di narasumber. Bukan berarti ketong ini ya, ketong son bisa ngotot di orang. Iya. Karena orang juga punya kesibukan. Kotong, kalo beta pung pengalaman kan kotong yang mengikuti waktu dan tempat. Siap. Narasumber ni kotong yang mengikuti. Itu dia, Om. Jadi, kita son bisa ngotot karena semua orang kan ada kesibukan. Iya. Bukan hanya ketong bawa ketong pung konten kopi supaya son bisa, Om. Begitu. Son bisa. Baru apalagi kan ketong hanya berusaha bangun hubungan saja dong, hubungan baik saja. Iya. Sonde ada apa ya? Ketong di Soe na. Kamera roll on. Kaka Randy Tafuli. Siap, Om Boban. Kotong su mo maso segmen terakhir. Siap. Kaka Randy, beta orang yang percaya satu hal dan ini beta sering tanyakan di setiap kali di be pung narasumber, di setiap be pung konten, hampir di setiap be pung konten. Pertanyaannya begini, beta percaya satu hal bahwa ada hal-hal baik, ada nasihat baik, ada yang kotong pung orang tua dong tanamkan kotong dari kecil dan sampe sekarang kotong pake di dalam kotong kehidupan tu. Kalo dari Kaka Randy Tafuli, nasihat apa? Nasihat. Dari orang tua yang tertanam, yang kaka pake terus sampe sekarang. Yang dari orang tua yang beta pake sampe sekarang. Singkat saja. Disiplin. Disiplin. Disiplin berarti beta harus komitmen dengan semua hal. Disiplin berarti harus komitmen dengan semua hal. Karna, minta maaf, bapa almarhum orangnya guru dan tarlalu disiplin. Apalai mangenai waktu. Jadi, itu tarpola untuk beta. Jadi, beta son mau, banyak orang bagini, be son mau be pi gereja tarlambat. Be son mau be pi kerja terlambat. Minimal beta hadir tu 15 atau 20 menit sebelum. Sebelum. Ya. Jadi, buat apa beta harus, kadang orang bilang, "Lu ni terlalu buru-buru." Son, be son buru-buru. Be mau sekalipun sampe sana acara mo molor, beta ada sebelum waktu ditentukan. Itu yang terpola buat beta. Jadi, buat apa sa beta mau harus tepat waktu. Memang sonde 100 persen beta tepat waktu karena ada hal-hal yang terlalu urgen, mungkin son akan bisa tepat waktu. Tapi untuk masalah waktu, apalagi macam ketemu, apalagi pi gereja, Om Boban, beta son akan mau terlambat. Misal mau untuk Tuhan sa lu terlambat, nah, berarti untuk lain pasti lu akan bisa terlambat to. Dan yang berikut, itu pertama. Kedua, beta ulang kembali kata-kata yang tadi. Ketong jang merasa ganjil ketika sendiri, karena itu pasti orang ketong-ketong. Tapi ketika lu beda, itu di situ lu unik. Ketika lu beda, di situ lu unik. Jadi pembeda buat semua to. Nol terlalu banyak itu son bisa baca ini berapa. Tambah angka 1, dia bisa jadi 10, bisa jadi 100, bisa jadi 1000. Dan untuk mencapai langkah ke-1000, lu harus mulai dari langkah pertama. Dan itu yang beta terapkan di channel to, Om Boban. Channel Bacarita. Siap. Awalnya dia pung nama Randy Tafuli. Tapi makin ke sini be ganti. Pas 1000 subscriber be ganti. Bacarita. Bacarita. Dan kawan-kawan jangan lupa like, comment, share, subscribe dia pung channel Bacarita. Bacarita. Dengan Om Boban punya juga, Om Boban Channel, karena itu semua gratis. Itu dari beta, Om Boban. Ya. Terakhir, ada hal yang mau ingin disampaikan atau ya statement apa, closing statement lah. Buat ketong, apalagi buat ketong anak muda, kaum milenial dan kawan-kawan di, kan beta orang Soe jadi mungkin secara khusus buat kawan-kawan di Soe. Ketika ketong mulai sesuatu, jangan pernah takut bahwa ketong nanti son bisa. Coba dolo. Coba dolo. Kalo son bisa, baru turun kambali. Tapi kalo bisa, why not? Kenapa sonde? No what what to? Sonde apa-apa to, kalo ketong coba. Mencoba tak mengapa, mengapa tak mencoba. Jang terakhir baru manyasal. Beti finan au mo et beti leko. Itu apa? Mais neo aka mo efem. Het mai on me. Coba tadi be buat mangkali bae. Tapi karna be son buat jadi son tau mo buat karmana le. On me. On me. Leko-leko. Itu dari beta, Om Boban. Terima kasih, Kaka Randy Tafuli. Siap. Channel Bacarita. Su barbagi kisah di Om Boban Channel. Siap. Kaka Randy Tafuli sehat selalu. Selalu sehat. Beta memang son bae, Om Boban, karna sering sakit, jadi beta son talalu bae. Iya, sehat selalu. Kalo beta bae berarti be son sehat. Be bae berarti. Sehat selalu. Terus jadi orang muda yang menginspirasi lewat konten. Siap. Kotong tonjolkan bahwa kotong orang lokal bisa. Itu kotong pung spirit sama. Siap, Om Boban. Kaka Randy, terima kasih sudah berbagi kisah. Salam halek. Salam halek dan satu kebanggaan sudah diundang di Om Boban Channel. Terima kasih. Sama-sama. Salam. Salam, salam Kaka Randy.